Naunraat Avatemteni. Igarta tarenrairta-llu Qayaruaq Mary Nicolai. Naaqista Piiyuuk Shields. Cetuguaraat makut up'nerkami nautuut napat akuliitni. Avurraarluki carrilarait. Carrirraarluki kenilarait qallangumaqercelluki. Uukata-llu nerluki wall' akurluki. Naunerrluut wall'uq caiggluut up'nerkami naungetuut. Iinruuluteng atulartut. Mermek ilaluki qallangevkalarait. Cuurilartut qallangellrit maliggluki. Cali maqiaqameng kuvuruteklarait. Tepkelartut cali quselrianun ikayuutnguluteng. Ayut atullrit ayuqenritut. Ayut makut yuurqeraqamta saayuqlaraput. Naulluulriit merkiularait-llu. Puyuqelartut-llu ilait yuut yaagaqameng. Ciilqaat quselrianun atulartut. Maqiaqameng-llu kuvurutekluki atularait. Tepkelartut quselrianun-llu ikayuutnguluteng. Cuassaat makut cuyait aukelarait wall'uq avukelarait keniraqameng. Neqnirqelartut suupanun. Can'get makut amllernun atulartut. Kameksat wall'uq piluguut piineqlarait. Qimugtet-llu uksumi curuqlarait. Makut kiqcaugtetuut uksuarmi. Iquklituq. Quyana tangvagluci. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District.